Igandəna ñagatəŋ ili kali ñaŋ pređ, kari ñaŋ fatu. Gamanə ñaŋ ŋəra. Ili kali ana ganal mar đarrəŋëiđia đi đacalorwa, đenəŋ gərcan. يعني الدرس السابع، the lesson 7. Đarrəŋëiđia iđi đacalorwa, đenəŋ gərcan. Igađam ki ku ŋgərcan. Ŋen aŋarete inu. Ndata ñarwada ti ñakuro cu niño wardi. Zeme gendu wulu teŋen daiman. Alər ŋi cire ñar ñendri ñi com, otao ñi wegəre. Otao ñi wardi, ana otao ñura dawale kendr ki. Ken ara kendr ŋwarna kendr. Algar almi yatər niño. Idar ŋi ida idan redi. Ageni ŋapi. طيب. طيب. طيب, raida minda almarđi nin? Rezeja, haiđu metin. Yonda juŋani iwardənta. Đarrəŋëiđia đenəŋ gərcan. Đarrəŋëiđia đenəŋ gərcan. Ŋuriñi iŋi ŋano I بالإنجليزي. Đamoraŋa wadər tata I. I golra, I gata. Ŋuriñi đaŋsa. Nwan iria. Gafo nuwara. Gafo nuwara. Tabaru ŋi turi iria. Ndro pređ يعني. Nata gafo nuwara. Kansi iria yandra. Ikiria. Ko jentəta warra. Nate otəke yo jentəta warra. طيب, ami yatər niño. Ireŋ isi ñonda tarisi. Nuwara iki. Ikile dansa. Suru si ñonda tarisi. Simegi sije, e iwarrita. طيب. Tiña tata. Iria. I. Alo kwa ciruten. Iria. I. Iria. Iria. I. Na, na dansa. Gatata, nuwara. Nuwara. Na. Nuwara. Nuwara. Na. Alo kwa ciruten. Nuwara. Na. Nuwara. Nuwara. Na. Yogri gini teni. Nuwara. Ndo ñagi ondata. Na. Wal. Wa. يعني W بالإنجليزي ko tertitu wa. Na, na. Taltal. No. طيب, ñagi seja. Nasi ganwana. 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 Iđanni kinona la. يعني kabak talano, teŋ sejuruŋ ŋopia. طيب. Alagirir. Alagirir. Gatata, Aŋando. Aŋando giđu warra golra na iria yandra ekwarra. يعني ŋolo jutəŋ. Aŋando giđu warra golra na iria yandra ekwarra. Aŋando ganwana iria. Aŋando na iria. Dalendin, diaŋwani, ndio jinti giđu. Diaman siña Aŋando tiŋwani. Katigi. طيب. Ana, no? طيب, ewala ñikere yan taltal iŋa jili jala joi taban ganwana si yanta karəmta gata Aŋando gafo nuwara. يعني, umeko jənta Aŋando gafo nuwara. Nuwara gan sira yu. Endrau. Aŋando giđu warra golra na iria yandra ekwarra. Warra, igandenta warra, يعني, ela, أو ega, ŋi gənira yandrau, ekan sira yandrau yo jenta warra. Naga tire yandra ekwarra, ekan si yandra يعني. Aŋando ganwana iria, karəm tire يعني. طيب. Igadər təta ŋuriñi, ŋanal, ala iŋi ŋojentəta I بالإنجليزي, ŋwarna ja, ŋwarna I, ŋwarna I. Niŋi بالإنجليزي ŋojentəta N, ŋojentəta moraŋa na, na. Ñagi sej. طيب. I. I. Igi. Atiña ko joŋa ko eno wete, atiña undato. طيب, gata I, igi. Gano ano. Na, gano ano. Eleŋ ŋwan gatata, Aŋando ganwana iria na oro. Ganwana iria na oro. Aŋando ganwana iria na oro. يعني ganwana iria na. Na ansi yalogo iwaratate gano ano. Ikeli taramman, talmar, đarrəŋëiđia, يعني domantəŋ, atadam tada gano. Na añatu taŋen, igeda tata iđia. Ŋen aŋadəta درس. Na tata ini, يعني student أو طالب, gojentəta irrəŋa ini. أما atati irrəŋa iđia, أستاذ ki أو mister. Gojenta irrəŋa iđia. Irrəŋa iđia. أستاذ ki. أما idar idan. Mi yatər niño ŋada maraŋ, almi ya kiri maraŋ niño. Albagətər maraŋ anu idenni kikiro maraŋ felan. Kidina wito wala ŋanaruŋ na taŋa mico. Na taŋa rəŋa ñara ñoño. Ilan dara tarto. Uji gər taŋa ne wala ikrim warna joŋ. Ini ŋapi, ala ŋarti.